မင်းရို့နန့် ငါရို့နန့် ဆိုတော့ မင်း ဘူးသီးတောင် မောင်တောမာ နီ၊ မင်း ဘူးသီးတောင် မောင်တောမာလေ့ နီခိုင်း။ ဝေး ငါ့ညီ။ မောင်တော ဇာရွာကပါလဲ။ နန့်သာတောင်မာ နီခ ငါ၊ နန့်သာတောင်မာ၊ တောင်ပြိုမာ။ နန့်သာတောင် ဆိုကေ သိပါရေ။ မင်း ဘူးသီးတောင် အဂု မင်း ဘူးသီးတောင် မောင်တော ဆိုတော့ မင်းရို့ နီကတ်နီ မောင်တော ဆို ဟုတ်တေ။ အာရကန် နီခ ဆိုတော့ အာရကန်ပြည် ဆို အာရကန်ပြည် ဆို ဝေး ငါ့ညီ။ ဟုတ်ကဲ့၊ အဂု အကိုရို့ ရခိုင်သားတိ ရခိုင်မတိ social media မာ လာပြီးကေ အေချင့် ဇာဇာ ပြောစွာလဲ၊ အေချင့် ကြားကေ ငါ့မာ စိတ်ဆိုးရေ။ အေပိုင်လေ့ ယင်းသူရို့က social media မာ လာပြီးကေ မင်းရို့ နိုင်ငံက ထွက်လီ။ ငါရို့မာ အခြား နိုင်ငံ တစ်နိုင်ငံ ရှိပါလား။ တစ်ခုချေ စဉ်းစားကြည့်ပါ။ ငါရို့ နိုင်ငံထဲမာ ဖွားစွာပါလား။ ငါရို့ အခြား နိုင်ငံ ဆိုကေ ဇာမာ လားဖို့ပါလဲ နိုင်ငံက ထွက်ပြီးကေ။ ဟို ကောင်မက ပြောစွာ ဝေး ဝေး မင်းရို့ နိုင်ငံက ထွက်လီ၊ အေပိုင် ပြောလို့ ငါက ပြောစွာ၊ အေချင့် ရခိုင် တစ်မျိုးတည်း နိုင်ငံလား အေချင့်။ ငါရို့လေ့ နိုင်ငံ မဟုတ်ပါလား။ အေချင့် ပြောခစွာပါ။ အေချင့် အကိုရို့ နိုင်ငံပါလား။ အကိုရို့ တစ်မျိုးတည်း နိုင်ငံပါလား။ ငါရို့လေ့ နိုင်ငံ မဟုတ်ပါလား အေချင့်။ ငါရို့က အခြား နိုင်ငံက ကူးလို့ လာစွာပါလား။ ငါရို့က အေပိုင် မဟုတ်။ ငါရို့ အားလုံး တစ်ပြည်သား၊ အားလုံး တစ်နိုင်ငံသား၊ အားလုံး စုပေါင်းလို့ ညီညီလို့ နီရဖို့ ငါရို့မာ။ ငါရို့က ငါပဲ မင်း ငါပဲ ငါတော့ ငါက ဘယ်လိုကို နီကြလဲပါ။ ဇာပိုင် ပြောစွာပါလဲ။ အရာ ဇာပိုင် ပြောရဖို့ပါလဲ။ အာရကန် နီကတ်စွာ ဝေး၊ မင်း နီခ မင်း ဘူးသီးဘက်ကို မရှိနန့် မင်း မရှိ မင်း မသိ မင်း ငါရို့ကို ဗမာတိ ငါရို့ ယင်းသူရို့ ငါရို့ ချစ်တေပါလား။ ဇာဖြစ်လို့ ရခိုင် ဇာဖြစ်လို့ လားဖို့လဲ ငါရို့ နိုင်ငံ လွဲပြီးကေ။ အေချင့်က ငါရို့ အာရကန် ဆိုစွာက ငါရို့ အေချင့် ငါရို့ ပြည် မဟုတ်ပါလား။ ငါရို့ အေမာ မွီးစွာ မဟုတ်ပါလား။ အတူတူ နီကြမှာက မင်းက အကိုရို့ လူမျိုးကိုလေ့ ပြောလိုက်ပါလေ။ ငါ့ကို ပြောစွာပါ။ အကိုရို့ လူမျိုးကိုလေ့ ယင်းသူရို့ကိုလေ့ ဖုန်းခေါ်ပြီးကေ ပြောလိုက်ပါလေ၊ နင်ရို့လေ့ အရာ video တိ မလုပ်ကေ့ပါ။ ငါ့ကို ပြောကေ အေချင့်က ဟန်ပါလား။ ယင်းသူရို့ကိုလေ့ ပြောလိုက်လေ။ အကိုက အဂု ငါ့ဘာသာမာ သူလေ့ ငါ့ကို ဖုန်းခေါ်ပြီးကေ ယင်းပိုင် ပြောစွာရာ၊ ယင်းသူရို့ကိုလေ့ ပြောလိုက်၊ ကိုယ်ရို့ လူမျိုးကိုလေ့ ပြောလိုက်ပါ။ အကိုရို့ အမှား ဇာ ဟန်ပါ သိပါလား။ အကိုရို့ အမှား ဇာ ဟန်ပါ သိပါလား။ အကိုရို့က ငါရို့ကို ရန်သူလို့ ထင်ရေ။ ငါရို့ ရန်သူ မဟုတ်။ အကိုရို့ ငါ ယုံပါလား မသိပါ အကိုက၊ ငါ မွီးစွာကနိန် ရခိုင်မျိုးနန့် ရောပြီးကေ ကြီးစွာ၊ ရခိုင်မျိုးနန့် ရခိုင်ရွာမာ ရောပြီးကေ ကြီးစွာ။ အကို ယုံပါလား။ ငါ နိုင်ငံရေးသမားလေ့ မဟုတ်။ အချေ ရခိုင်မ တစ်ယောက် video လုပ်စွာရာ၊ ယင်းကောင်မလေ့ နိုင်ငံရေးပါလား။ ယင်းကောင်မကို ဖုန်းခေါ်ပြီး ယင်းကောင်မကို ပြောလိုက်လေ၊ နင် ဟေ နိုင်ငံရေးလား၊ နင် နိုင်ငံရေးသမားလား၊ မိန်းကြည့်လိုက်လေ တစ်ခုချေ။ အကိုရို့က အကိုရို့ ဂေါင်းထဲမာ မီးလောင်ရေ။ ငါရို့ ရိုဟင်ဂျာ နာမည် ကြားကေလေ့ အကိုရို့မာ ဂေါင်းမာ မီးလောင်ရေ၊ စိတ်ထဲမာ မီးလောင်ရေ။ ဇာဖြစ်လို့ ဆိုကေ ငါရို့ကို ရန်သူလို့ ထင်လို့၊ ယင်းပိုင်လို့။ ငါရို့ အကိုရို့ ရန်သူ မဟုတ်။ မြင်ခရေ၊ မြင်ခရေ၊ မြင်ခရေ။ ငါ ရှေ့ဆုံးလေ့ တင်ခရေ၊ video လေးမာ ရှေ့ဆုံးလေ့ တင်ခရေ။ AA ကို ငါ AA ကို လေးစားရေ။ တစ်ခုချေ အကို အေချင့် တစ်ခုချေ စဉ်းစားကြည့်ပါလား။ အဂု နိုင်ငံထဲမာ ကြည့်၊ အဂု နိုင်ငံထဲမာ ကြည့်လိုက်ပါလား။ ငါရို့ လူမျိုး အလကား ဒုက္ခရနီစွာ။ ဥပမာ ဆိုကေ မြန်မာ အစိုးရ စစ်သားတိ အခါမာ ဒုက္ခရစွာ အသူရို့ လူမျိုးပါလဲ၊ အေချင့် သိပါလား။ စားလို့ရ စားချင်စွာတိ။ နိုင်ငံထဲမာ အဂု ငါရို့ ရိုဟင်ဂျာ လူမျိုးလေ့ စားချင်စွာတိ စားလို့ မရ၊ လုပ်ချင်စွာတိ လုပ်လို့ မရ၊ ဇာဖြစ်လို့လဲ။ မလေးရှားမာ နီနီ၊ ဇာမာ နီနီ၊ မလေးရှားမာ နီနီ၊ ဇာမာ နီနီ၊ အေချင့် ငါနန့် လုံးဝ ပြဿနာ မရှိ။ ငါ အေချင့်ပဲ ပြောချင်စွာ အကို့ကို၊ အကို့ကို အေချင့်ပဲ ပြောချင်စွာ။ အကို့မာကလေ့ ဖုန်းနံပါတ် ရှိကေ ယင်းကောင်မနန့် ဆက်ပြီးကေလေ့ ဖုန်းခေါ်ပြီးကေ တစ်ခုချေ ပြောလိုက်၊ နင်လေ့ အရာ video တိ မလုပ်ကေ့၊ အေပိုင် video လုပ်ကေ မကောင်း၊ လူမျိုးကို ခွဲခြားကေ မကောင်း။ ငါ့ video လေးမာ တစ်ခါလေ့ ကြားခပါလား၊ ခွဲခြားမှုတိ ပြောစွာ အေချင့် ကြားခပါလား။ တစ်ခါလေ့ မပြောခ ခွဲခြားမှုတိ၊ ခွဲခြားမှု စကားတိ။ အကိုရို့က ကုလား ဆိုစွာ အသူရို့ကို၊ ကုလား ဆိုစွာ အသူရို့ကို သိပါလား။ ကုလား ဆိုစွာ အသူရို့ကိုပါ သိပါလား။ ကုလား ဆိုစွာ အိန္ဒိယ လူမျိုးကို ဟိန္ဒူ လူမျိုးကို ခေါ်စွာ ကုလား ဆိုစွာ။ အကိုရို့က ငါရို့ကို ကုလားလို့ ခေါ်ကေ စိတ်နာရေ။ ငါရို့မာက နာမည် တစ်ခုတည်း ရှိစွာ၊ ငါရို့မာက နာမည် တစ်ခုတည်း ရှိစွာ ရိုဟင်ဂျာ လူမျိုး။ ငါရို့ ကုလား လူမျိုး မဟုတ်ပါ။ ကုလား ဆိုကေ ဖုန်းထဲမာ ခိုင်းပီးလာဖို့ပါ၊ ကျွန်တော် ထည့်လိုက်ပါကေ။ ငါက ရိုဟင်ဂျာ လူမျိုးပါ။ လုပ်ကေ လုပ်ကေ ဇာဖြစ်ဖို့ပါလဲ။ အေချင့် တစ်ခုချေ စဉ်းစားကြည့်ပါလား။ အကို့ကို ပထမလေ့ ပြောခပါရေ၊ ငါရို့ အကိုရို့ ရန်သူ မဟုတ်ပါ။ ငါ ခွဲခြားမှုတိ စကားတိ ဇာတိ social media မာ လုံးဝ မပြောခရာ။ problem မဟုတ်။ တစ်ခါလေ့ ကြားခပါလား။ ခွဲခြားမှုတိ စကားတိ ဇာတိ ပြောစွာ အေချင့် တစ်ခါလေ့ ကြားခပါလား။ မဟုတ်၊ အရာလို့ အကို ပြောစွာတိ အကို ပြောစွာကိုလေ့ လိုက်နာဖို့။ အရာ အကိုလေ့ အေချင့် တစ်ခုချေ ကြိုးစားလိုက်တော့။ ရခိုင်သားတိ ရခိုင်သမီး ရခိုင်မတိ video တိ လုပ်စွာ ယင်းသူရို့ကိုလေ့ အေပိုင် ပြောလိုက်ပါနေ။ အကို ပြောစွာတိကို အားလုံးကို လိုက်နာဖို့ပါနေ။ တစ်ခုချေ ပြောလိုက် ယင်းသူရို့ကိုလေ့။